Ka pianthak na thu hi. Ti sen di dang sia, ka tak wa tung ma kipan sia, Pathian ku um de maw. Um ma na tabang ta kham ta to kham ta to de, kham tu pu na. Lai Siangtho sa lan le, Lai Siangtho thak bu khat hong pia le zong hong pia ko lai ta. Sesi sim ngawl maw, he ma sia sim de. Ka sim, ka uk ngawl teng ka ngit sia, laitui san taw ka ngit sia. Kipat pan kipan ka ngit, ka ngit, ka man ciang laitui san dim bikbek a, ka uk bangma om ngawl. Ka uk bek ngawl ka ngit ciang, ka uk sia bang ziam ci le tasia hun lai St. John a. Pa pau ku te St. John, ka lai, yong St. John ka na, tatua St. John sang sung a Sen sang te, tan nung om ni. Tatua tan nung a, Mao Zedong i anupadi loma yuk wada ci. Mao Zedong i a tiu i. Tatua ka lawmte nga khawng taw, tabang a ten ta nu ka, communist ten ta nu ka, communist sa wi sa peng ma. Bang te la mihing theampo sia kikim tu, a lian zaw om ngawl tu, a no zaw om ngawl tu, a hau zaw, mang zaw, a zawng zaw om ngawl tu, vekpi kikim sia, ci sia, ka lungkim dal ri nui lam na. Ten ta ka lai tu bang ta, ta ne na, ta teng bang sia, ka sa mai sang ta teng ko, a lu ta ciat zo. La in wo ka chia bui te, ka pa wo na, ama hong ci na tu hen no, maw hi ciang pa wo na, ka mu ngawl lam wo, hau sak, vo sak maw. Yang ke te sia ma pai tu, pai tu, pai tu. Hi na tasia taw kham tu, ta kham tu, ci sia kham tu, ka tet te. Wan na tasia taw, khat ni. Wan na kun ka tet te u ngawl maw, te u pa no u ngo lian sia te sia. An pu tai no bang pu hi wa ka ci le. Tatua AGB in khan pi le a wan na kun mai, tatua hong paipui te. Ngum na tua khan na son te khan na ka mo pa thu in na tang te. Te suakthi pi wa sa mo ke, se se wen sa fen mo. Wen no. Ka bet ngawl, ngawl kom sum pa. Ngawl bang hong dong ziam ci le, ka mong nang na piangthak zo ziam ci dong. Za, tha da hue sa piang ma kai. Na piangthak zo ziam, piangthak zo ziam ci khawng ki dok sia, za tha da hue piang ma sa. Suakthi piang ma sa. Khan mi ni, sia ne tui tui bang. Khan ya bong sa kiang ci piu la. Ci ki dok sia, sia dok ku ngawl hi ci bangma kiang, tasia hun lai dok ku ngawl sa. Za tha da hue teu ma sa. Tasia na pai tu pai tu sia. Tan 10 sia kum 3 ka ci na. Kum 3 ta ciang sia za ku ma. Tui sin pa na ta ka. Tu u ong tong si a. Mong to li a. U ki min ta in wai sia bang. Ni ta tak tam tam ma sia ki tam tam ma na ka kai. Ni na tasia kum 3 na sia ong. Sia tu ma ka ba na. Bang lai kong bang distinction ma ki u te. Tasia le tasia result ka ki ma la ta la na sa si ta na chu ma. La ta la na ka in ka min je pa ke no ka. Ta en su en to ko pa ma ma to pa. Sunday ni to pa. Ka chin ngo ngawl hen na sia ciang lan na pai, ke ngo ngawl ma tu tu, zing ciang tu ma zing ne kai be. Ani dang zong ne ngei, a khan be ne te ka yang tabang, tu ma ta sui se zing ne, kham ni be ka ci ya te. Yin ka thet te, bu sing chin ta pa, ngo sien na ong sam ma. Bu ka mo, ne bi sa yi to tu ci. Ka lai ta song ne, chen ma ne bi sa yi tu ta. Su ka te, ne bi sa yi to te kham ni be ne bang. Yen tui lang muk khawng ma tai te, tabang ma ta tok tok. Ita sam te, u ka mong kei i ji, u nu chet kung khawng tu yang nang zui tu yen, nang zui pa pong dong yen chim khawng nang ci. Ci na zui pa pong le dong yang kei zui nang he mong kei ta nung khang ni tok ci. Dang siao pe u ba wa la nang u nu chet te bien pai. Tatua a nung ka be la ki nga tong. Ka tung lian ciang, ama ti bi ing tim sia. Wui lui bi ma no ti u pong nung ha than u la cha lo ma ti chan ta bi mi, ci lian sia lui la. Tasia na ka chin, tasia ni sia ke ka wui lui bi ma, tan 10 sa a ki ong no mo hi mo ong no pe ma han se pe ma lian ka tasia kum. Tasia na ka chin kat su tha. Ciang na tasia ni ta, sia um yu ci ni, thuhil them po sia keima hong ci bang ma lian, hong ci bang ma lian u he, pai. Ni na ta po ka ci tui ta. Ni na tasia pan na. In ta lai ka son pai Laisiangtho hong piak ci. Tasia, tasia ni ta po kipan sim kipan ki kai. Kei su te no ka hi ciang maw. Ni kipat sang te. Ka kipat sang te bo ko tasia. Ni na ka sim kik le. I bang a ka ngit, a sam ta ka ngit teng theampo sia. Keima tha hong pia, Laisiangtho khan teng maw na hi ni, ta sim ta ka ben dang dang, ka lai ta sim ta bang, ka Laisiangtho sim sia lim pe ma, nuam pe ma sa, ta to ka sim to, sim to, sim to sia. In ta lai ci bangma, nang na piangthak zo ziam ci khong hong ki dong te. Tasia hun ciang a, nang na piangthak zo ziam ci hong ki dong om le. Ta ciang sa ma ta nong ngawl hi, in ta lai kul bet ka sa kol mai tang ho, in bet nong kol pai te kol sia om bet nong ngawl. Piangthak ngawl lai ka hi ciang, piangthak nuam a, ngupna sang nuam a zong ka hi ciang. Om bet nong ngawl sia piangthak ngawl lai ka hi, lam ki hi ka hi ciang. Tasia le, Topa hesuakna, Topa na, lamdang a sak si, lamdang ka sak ma hi bang ciang le. Kham tung sia tung sia, kham tung ni khat Kawl pan sia tung sia. Tu lai tham no hi no lip nei lai hi, tasia zui. Taingen le ai cik la no pa hi no zingsang tho zo le sia ta no tham mo sia zingsang nai so bong khi theng tu sang no. Ta tok motor lal tai ai cik sang motor lal sia ni ta khua zing ngiau dong hi te. Tasia ciang motor pha ta pai to sia. Taingen ka thet ciang khua sang zing ngiau dong. Tasia mai te pai to tan lai, te pai to tui hi leng thang mol bo ka cia, king mo cia tui, ciang tak san a ki tan nap kai be. Nok sak sap mo kai hi ciang U Thang Pui na. Ka mong a, ye sung February U Thang Pui ka mong tang pai le hi na ngupna thu i kikum bo tong mong ci ke zong tasia. Tang pai. Tang pai U Thang Pui na ngupna thu hong sonpui, hong sonpui ciang bang te, thong ta khan. Ama le ma, kip si sin ti nong maw na si ni, sa pu ta si, si ni na sonpui cing a tong ta sa so tai ci, a tong na ta bang son ziau tong na. Tabang hong son ciang ka ngupna ta tua pan na tel lian ka hi me. Hi na Laisiangtho khan ta si long ci hi bo mi. Ta tua pan tel lian na, Topa hesuakna, ka ci nong na ngum mi khan ngupna. Kei zong ka ngupna san na, ka tel na, a cian na tu si, thang nong mo to lal la hi me. A lal bang sia tu a nuai a zuan te, ka tau nuai, ki nuai, tham zen hi me. Hi na Topa na, kei hong it ma na, ta tua pan tel, ta tua pan ka ngupna cian. Ngupna ka cian zo ciang a, in ta lai ci. Nang na piangthak zo ziam ci khong te hong ki dong le, thum sa peuma, ka sang tu, ka nga, piangthak zo ci. Ka sang tu ka nga, nga peuma hi na. Khan nang na piangthak zo ziam ci hong dong le. I ma ta tu i ngawl, i ma ta le, i piangthak ngawl lai hi zo. Bang taw kibang ziam ci le. Tu, Thang Tu Pa nang zi nei nei zo ziam ci hong dong le, a zi meal mun leng. Tu Abraham en leang ama a khualhaw ciang a, Izipt ngam Faro kumpipa, Faro kumpipa maw. Ta tua thet ciang a, a zi meal hoi mama ta na, hi sia ka zi hi ci thong leng, Faro kumpipa na kei hong that tu hi ciang, ka suapui ka ci tu ci, ka suapui ci theam a. A theam ciang a, i zak sa teng ma hi maw. Tabang ma. Zi nei sa khat, tu kei bang zi nei zo, Thang Tu Pa zi nei zo ziam ci. Nei zo ka ci lian buai, zi nei kei sia. Numei dang zong dong ma he, hi nge ka hi me. Man ngawl. Hi na, tasia bang ma, a piangthak sa khat ci. Piangthak hun lam kik tel sit set zo hi ciang, a piangthak Topa tu le thak zo hi ciang. A piangthak khong nong dong sia, a nong dong va ngi tu hi bo. Ci i cin su, i ngaisun le, piangthak ngawl lai. Na nei na na nei hi, Topa Jesus taw nei hi ciang piangthak zo hi, ci sen tu hi zo le la. A piangthak ngawl ci khong ta son tu hi bo, ci nik nok tasia piangthak ngawl lai hi, i piangthak ngawl lai hang hi zo hi, ci sia, keima ka dinmun taw ka tel khiat thu khan hi, hi ta na, tu ni. Ngupna sang na, Topa Jesus ngumpa honpa sang, i piangthak zo le, khan nong ki dong le, lungdam tak ka lai sai piangthak zo nge, ngol tung dong dong le, tu i na, tu i zon sang na, ngol tung dong dong, tu na piangthak zo ziam ma ki ci tu. Tasia ki i na hi zo, i bang sia Topa Jesus a nga tha. Topa Jesus ngumpa honpa sia i san ta sia leitung a mi hampha hi na. Tasia sang a hampha zo na, leitung na bang me phon na hau ham. Vantung na kai to tu sia leitung na te hi ngawl na, na pilna, na cimna, na hauna te hi ngawl na. Vantung na kai to sia ton na piangthak sia taw vantung a letmat visa tasia hi bek hi. Hi ta na, tu ni nang na piangthak zo ziam ci ki dong le, na ci na u na le, nangma nangma ki ngaisun le, kei piangthak ngawl lai. Ka ci u lai ta piangthak ngawl lai hi ci ki ngaisun tu hi ne. Lungdam tak i son ba liap ngam le. Thang Tu Pa zi nei nei zo ziam, nei zo khi ka ci le ka zi vang ka tan na hi. A kong ci ma miang la tasia. Ka zi ngawl a dam zon na song ni ka hi cen kei sia man no no hi hi na. Zi nei ziam, nei zo, i nei sa i cen i nei sa son thei tu. Piangthak zong ne, piangthak zo i nei sa Topa Jesus i nei sa i son ngam tu hi ci sia. Tu ni na a thang i na keima ka thangah na tum ton a thang na. Hong hong ki hi hi tu hi Topa na ta ting theam bu. Ci le sa ta ka son hi, hi ngawl a, Topa na a za ngai note tung na thang a na tu, kilam thang tong tu ta hen. Amen.